ساولا پیراں ڈڈیال آزاد کشمیر بہت ہی افسوسناک واقعہ ہونا، ایک شوہر اپنی بیگم کی زندہ جلائی ہونا۔ اور وجہ صرف چھوٹی سی ہونی ہے، گھرے چ کوئی چھوٹا جہا جھگڑا ہونا۔ 500 روپیہ کیا چیز ہے؟ بس دماغ لے آنے انسان نا پھری جائے۔ جا بڑھنا بڑھنا اتنا بڑھی جانا کہ او شوہر اپنی بیگم کی پٹرول بجنا تے اگ لائی اوڑنا۔ اے واقعہ پیش اچھنا ساولا پیراں۔ ذرا کہ انگلی تے کوئی لوس لگی جائے تے گھنٹہ تو اڑاٹ کڈنے جنے آں تے پورا جسم سڑی جائے تے سوچو اس چاری نے کیا حالات ہوئے اس۔ نا میاں بیوی نے چار بچے ہونے، جس نے وچ ترے بیٹیاں اور ایک بیٹا ہونا ہے۔ جس ویلے گھرے چ اے واقعہ پیش اچھنا، او بچے کچھ بھی نہیں کری سکنے، کیاں کہ او چھوٹے ہونے، جسا او شور بانے، گاؤں محلے آلے، آنڈ گمانڈ آلے بندے پہنچی اچھنے تے او فیر اگ بجھانے دی کوشش کرنے۔ 10 تو بعد خبر لبھی ہے راتی، آنے اللہ نے والا کی چاری۔ ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اس بچی نی مغفرت فرمائے، اسی جنت وچ اعلیٰ سو اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سانی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی ایسا طریقے نال گزارنے ہوسو۔ جدوں نکلنا ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ، نظر پینی اگے باڑیاں وچ تک کنک اج صحیح ماشاءاللہ اٹھی وی ہے، کیونکہ اج نکلتی وی ہے دھپ، اور دھپ وی جیڑی اج ہے نا، او انی ہے، پر اے ہے کہ علاقہ ایریا اس صحیح صاف ستھرا کیتا ہویا۔ بکریاں وی ساریاں کھائی پی تے بیٹھیاں ہوئیاں۔ صبح انہاں ناشتہ ہوئی گیا، ہن بس دیہاڑی نا او لنچ کرسن۔ انہاں کی ٹائمو ٹائم کھانا چاہی نا، اگر ٹائمو ٹائم کھانا ہی نہیں نا لبھے تو پھر اے دیہاڑی منا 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 ہی کرنیاں رہنیاں۔ جنڈی نال وی بیر ایسا ایسا لگی رہے، کیونکہ انہاں نا ہن سیزن لگا شنا۔ جھیلاں تے لگی آئیاں، کچھ جگہ بیر وی لگے وے۔ او بیر ہے بے موسمی، نیچے ٹٹھے ہوئے پکھیرو کھائی تے سٹی گئے نا۔ بیراں ہی پکھیرو ہی کھائی سکنے۔ ساڑے کمے نے کوئی اے بیر۔ اساں مارے خیال اگلا راہ ہی کنا ویسی اتھوں۔ چلو میں پہنچی آیا زمان چوک، اپنے چاچے نے ہوٹلاں پر۔ اج پار دکان بند ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب ہوراں نی۔ نہ پکوڑے اساں نظر آئی رہے، نہ سموسے نظر آئی رہے، تے نہ چپس نظر آئی رہے۔ دکان بند ہوئی ہوئی ہے۔ صرف ساڑے چاچے ہوراں نی دکان کھلی ہوئی ہے، جتھوں اساں کی صرف چاہ ہی ملی سکنی ہے، اور کچھ بھی نہیں ملی سکنا۔ چاچا تاں اس ویلے بزی ہے نوٹ گننے وچ۔ ادھر چاہ بنی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ٹھاک جناب، آپ سناؤ؟ دعا کریے کو۔ اج کدھر بھیجے نے گمانڈی ہور؟ انہوں نے فوتگی ہوئی تھی، ادھر چلے گئے۔ فوتگی پر گئے؟ کتھے فوتگی ہوئی ہے نا؟ اللہ ہی جانے۔ اج ڈاکٹر صاحب کدھر بھیجے نے؟ ڈاکٹر صاحب نے پلیٹ پہنچا گیا۔ کتھا؟ امب۔ امب۔ ادھر گئے وے؟ جی۔ سویلے نے گئے وے؟ جی۔ ڈاکٹر صاحب ہوراں کی فیملی مالی ماتم ہوئی گیا، اے ادھر گئے وے۔ ساڑے چاچا پٹھا بیٹھے ہوئے گی پریشان، اکیلے اکیلے ہی۔ پار تک کیا ڈاکٹر صاحب ہوراں نی دکان کی بند ہے، کیا وجہ؟ ڈاکٹر صاحب نے جیڑی حادثہ تے بجھیا سی جیڑا ادھر آیا ساولا پیراں۔ اے تو دو کہ ترے دن پہلو ہویا سی چاچا۔ اے ڈاکٹر صاحب نے پانجی لگنی سی۔ ڈاکٹر صاحب نے پانجی سی اے؟ پانجی سی اے۔ اچھا۔ تے اے بڑا دکھ والا واقعہ ہویا۔ ڈاکٹر صاحب نا کھوکھا تاں ہی بند ہے۔ اج راتی نی خبر اے سی ڈاکٹر صاحب نال ملاقات ہوئی سی، تھی بیٹھا سن، انہاں آکھیا سی گلاں شلاں کرنے پہ ٹھیک ہے نا تے 10 تو بعد خبر لبھی ہے راتی، آنے اللہ نے والا کی چاری۔ ڈاکٹر صاحب پچھے کدھر گئے وے، میں نمبر لائی رہا کہ نمبر لگی نہیں رہا، کیونکہ جنازے نے معلومات کے نا۔ بچی کہنے فوت ہوئی گئی ہے؟ بچی فوت ہوئی گئی۔ آنے سر کوئی کھاریاں کھڑیاں کہ لاہور کھڑیاں نے؟ لاہور سی۔ چنگے ہسپتال آئی سی، مگر اس نے زندگی نہیں سی، تے پھر چنگا ہسپتال کیا تو ماڑا کیا اتھا کیا کری سکے۔ ویسے اساں جیڑے اگلے حادثے بجھے نا بندہ کوئی بچا کونی ہے۔ چانس کونی نا، کہ سیک اندر لا جائے، کلیجہ شیجہ فارغ ہو جانا جی ماشٹر۔ کتنی ایک سیفٹی ہے، اگی نے تو پانی ہے، کیا سیفٹی کوئی نہیں ہے۔ ذرا جسم سارا سڑی جانا ہے نا۔ سڑی جانا، تے لوس ہونی ہے، تے اندر چیزاں ساریاں ہونیاں نازک نا، ذرا ہیٹ لگی تو فارغ۔ اے ذرا کہ انگلی تے کوئی لوس لگی جائے تو گھنٹہ تو اساں اڑاٹ کڈنے جنے آں، تے پورا جسم سڑی جائے، تے سوچو اس چاری نے کیا حالات ہوئے اس۔ ظاہرہ جو اسے دو دیہاڑے، ترے دیہاڑے جیا درد برداشت کیتا ہے، ظاہرہ اسے ہی پتہ ہے۔ میں تو فوٹو بھی راتی تکیا سی انہاں کول۔ مگر میکی تے خوف لگا سی فوٹو تکی تے۔ تے جس پر بیتی ہے؟ جس پر بیتی ہے تے اس نے کیا حالات ہوئے اس؟ توبہ کرنی چاہیے۔ توبہ کرنی چاہیے، یہ موت ڈاڈی ہے۔ انہاں نے کوئی چار بچے سن، چھوٹے چھوٹے بچے سن۔ شادی جڑے انہاں نے بچے سن، او چار سن۔ تے دوئی شادی جے مہینہ ڈیڑھ، دو مہینے اس نے شادی ہویا۔ تے کڑی نے لوڑے نہیں؟ دو نے، پہلے وی اس وی شادی پہلے کیتی سی، اس نے دو بچے نے، تے اس پہلے کیتی سی، اس نے چار سن۔ اچھا۔ ہاں، بس ایہہ دوبارہ بچے پہلے نے سن کوئی؟ ہاں، پہلے۔ اس وچ دو مہینے اس نے شادی ہویا۔ اچھا، نویں نویں شادی سی اے۔ ہاں، نویں نویں شادی۔ تے نویں نویں شادی چ ایہہ رولے شروع ہوئی گئے۔ کوئی 500 نا رولا ہی دسنے، 500 نے رولے پچھا کیا سوچا دساں، اپنے اپنے دماغاں نی گل اے ساری۔ کچھ روپیہ پچھے ہوئی اے۔ ہاں، ہاں، 500 روپیہ کیا چیز ہے؟ جی۔ کچھ نہیں نا۔ بس دماغ لے آنے انسان نا پھری جائے، مطلب کچھ نہیں پتا کری سکے۔ کوئی ڈیڈ باڈی آئی گئی ہے یا کونی؟ کوئی خبر نہیں لبنی، میں کہا کہ نمبر لائی نے ڈاکٹر صاحب نے کی تو کوئی رسپانس نہیں ہوئی رہا کہ نمبر بند لگا۔ تے چلو اساں پھری شاں تکاں، مطلب ادھر آندی ہوسی نظر۔ آنا سا جلاں جے سانولے پیراں والے پاسے۔ چلو پھری تری شاں جے اتھا ہوئے تے نال چلو جنازہ پڑھی ساں۔ تے نالے حاضری ہوئی جسی۔ چوک سو اساں نکلی تا جائی رہے ہاں۔ اس ویلے زمان چوک چ کافی زیادہ رش ہے، کافی زیادہ رش ہے۔ زمان چوک سو اساں نکلی تا آئی گئے ہاں ڈھانگلی روڈ ہے۔ جائی رہے ہاں اساں رٹے سو۔ اے ماشاءاللہ ویو چیک کرو تساں رٹے آلیاں نی کوٹھیاں نا۔ بہت ہی خوبصورت ویو، بہت ہی خوبصورت ویو رٹے آلیاں نی کوٹھیاں نا اور اتنا ہی خوبصورت انہاں نا بازار۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی۔ بہت ہی خوبصورت ویو بازاراں نا وی۔ جتنا پیارا گراں اتنا ہی پیارا بازار۔ چھوٹا جا بازار ہے پر پیارا بازار ہے۔ اتھوں تساں کی دنیا نی ہر ایک چیز ملی جاسی ہے جیڑی تساں کی چاہیے ہے۔ اساں اگے آئی گئے ہاں سینٹر روڈ ہے، پر اس ویلے اساں بالکل سینٹر بازار اچ پہنچی گئے ہاں۔ ٹور سی اگے ساڑا سانولا پیراں۔ میں جانیاں جانیاں نال تساں کی بازاراں نا وی ویو کرائی ہونا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بازار ہے۔ چھوٹا جا بازار ہے، پر اے ہے کہ تساں کی دنیا نی ہر ایک چیز اتھوں ایزیلی ملی جاسی ہے بغیر کسے ٹینشن سوں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کھلا ڈلا بازار ہے، کوئی اتھے تساں کی ٹریفک جام نہیں ملن گیا۔ میرا گڈ ہو گیا جی۔ اچھا، اساں اگے جاساں تو اتھوں اساں سجا گھنساں، فیر اتھوں اگے کالج ایسی ہے، تے کالج سو اساں اپر چڑھساں تے توڑ سانولا پیراں پہنچی جاساں۔ جو اساں ٹرن گھننا ہے جی سجی سائیڈ۔ اے لاؤ کالج ہے، جتھوں اساں ٹرن گھننا ہے کھبا اور توڑ اساں جانا ہے سانولا پیراں۔ ماشاءاللہ، اتھے تساں ویو چیک کری گھنو جی، بہت ہی خوبصورت کالج۔ یاداں اپنیاں تازہ کرو ہے۔ اگے پتہ لگنا ہے روڈ ساری ماڑی ہی ہے۔ کالج سو اساں چڑھی تے اپر آئے ہاں، اگے نرا جنگل سی اور چڑھائیاں ہی چڑھائیاں سن، تے اساں کی اتنا موقع نہیں ملیا کہ اپنا فون کڈی نا تے تساں کی ویو چیک کرائی سکاں۔ اتھے اچھی تے اساں کی تھوڑا موقع ملیا کہ فون اساں اپنا باہر کڈاں، تساں کی اساں ویو چیک کرائی رہے ہاں۔ اے پچھے سارا نرا جنگل سی نے۔ تے اگے وی تقریباً جنگل ہی ہے۔ پر اے ہے کہ تساں کی اتھوں پار ویو نظر ایسی ہے، سانولا پیراں نا۔ اے ماشاءاللہ جے تساں کی گھر نظر آئی رہے نا، اے سانولا پیراں نے، او پار تساں کی درس نظر آئی رہیا ہوسی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا درس ہے اتھے نا۔ اجے اس نا کم ہوئی رہیا، او تیار ہوئی رہیا، جدوں او تیار ہوئی گیا نا ماشاءاللہ، تے ڈڈیال نے خوبصورت ترین درساں وچوں ایک درس ہوسی ہے۔ تے باقی ساڑا اتھے کافی ٹائم بعد ٹور ہویا، تقریباً ترے سو چار سال بعد۔ فرسٹ ٹائم میں اتھے آیا ساں عثمان، اس ویلے اتھے ٹھنڈک کافی زیادہ سی ہے۔ پتہ ایہہ چلنا سی کہ اساں مری آئی گئے ہاں۔ اتھے بیسیکلی اچھنے نا مقصد اے سی ہے کہ سانولا پیراں ڈڈیال آزاد کشمیر وچ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہونا، ایک شوہر اپنی بیگم کی زندہ جلائی ہونا ہے۔ اور وجہ صرف چھوٹی سی ہونی ہے، گھرے چ کوئی چھوٹا جہا جھگڑا ہونا، جا بڑھنا بڑھنا اتنا بڑھی جانا کہ او شوہر اپنی بیگم کی پٹرول بائی نا تے اگ لائی ہونا ہے۔ اے واقعہ پیش اچھنا ہے سانولا پیراں ڈڈیال نے گاؤں وچ، اور گھر دسیا جانا ہے کہ او دکھ پار تساں کی بیک سائیڈ بوٹے نے گھر جا نظر آئی رہنا، اس نے نیچے کوئی گھر ہے، اتھے اے واقعہ پیش اچھنا ہے۔ نا میاں بیوی نے چار بچے ہونے، جس نے وچ ترے بیٹیاں اور ایک بیٹا ہونا ہے۔ جس ویلے گھرے وچ اے واقعہ پیش اچھنا، او بچے کچھ وی نہیں کری سکنے، کیاں کہ او چھوٹے ہونے، جسا او شور بانے، گاؤں محلے آلے، آنڈ گمانڈ آلے بندے پہنچی اچھنے تے او فیر اگ بجھانے نی کوشش کرنے، بعد ہی فیر او ہسپتال گھنی جانے ڈڈیال وچ۔ جسا ڈڈیال کھڑنے تے ڈڈیال آلے ریفر کری ہونے اگے کھاریاں۔ اتھا جتنا علاج ہوئی سکنا او علاج کرنا۔ اور اے واقعہ جسٹ چھوٹی جی گلے پر ہونا ہے کہ پیسے او منگنا ہے اپنی بیگم، بیگم آنی ہے ماڑے کول پیسے کونی ہے یا انکار کری ہونی، جس نی وجہ سو اے گل بدھی جانی اور گل اتھا تک پہنچی جانی کہ او اگ لائی نا تے اپنی بیگم ہی ساڑی ہونا ہے۔ جوں جوں وقت گزری رہیا نا تو لوکاں وچ برداشت ختم ہونی جانی ہے۔ پرانے زمانے چ اے ہونا سی ہے کہ لوکاں وچ برداشت کافی زیادہ ہونی سی ہے، او آپس وچ بہنے سن، لڑائی جھگڑے مکانے سن۔ تے پر اج کل ایسا ہے کہ بس سوبندے اگلے کی ختم کری رو ہے۔ تے اس لڑکی نی عمر تقریباً 34 سال کے 35 سال بانے۔ اور اج خبر آئی رہی ہے کہ او لڑکی وفات پائی گئی ہے۔ اساں وی اتھے آئے ساں کہ چلو جاساں نماز جنازہ پڑھی ایساں، پر اتھے اچھی تے پتہ چلنا کہ لڑکی نی ڈیڈ باڈی امب نے مقام پر کھڑی گئی ہے۔ اس نے امی ابے نے گھر جتھوں اسی کی بیایا گیا سی ہے، جتھے اس نی شادی ہوئی سی ہے۔ لڑکی نی باڈی لاہور سی ہے تو لاہوروں اتھا آندی گئی ہے، ظاہر ہے اسی کی ٹائم کافی زیادہ لگی جانا ہے۔ ویسے وی تساں کی پتہ ہی ہے کہ جس بندے نا جسم ایک باری جلی جا او ریکور نہیں ہونا، اور جلے بندے زندہ کم ہی بچنے، بہت ہی کم چانس ہوا ہے کہ جا بندہ ایک باری جلیا ہوا ہے او مڑی کوئی زندہ بچیا ہوئے۔ ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اس بچی نی مغفرت فرمائے، اسی جنت وچ اعلیٰ سو اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اور جس بندے اگ لائی آ، اس نا ناں سکندر دسنے اور او رکشہ چلانا آ، تاں تقریباً اس نی عمر 34، 35 سال ہوسی ہے۔ جنہاں سانولا پیراں نا مقامی ہونا آ۔ اے ڈڈیال آزاد کشمیر نی تاریخ نا بہت ہی افسوسناک واقعہ۔ اس طرح نے واقعے بہت ہی گھٹ تکنے سا ملنے۔ اس پر جتنی مذمت کیتی جا نا، او گھٹ ہے۔ اور اساں دعا کرنے کہ اللہ پاک اساں کی برداشت دے، صبر دے۔ ایہہ گل چھوٹی سی آ، او لڑکی ہن اس دنیا پر کون رہی ہے۔ باقی چار بچے، چار زندگیاں ہور خراب ہوئی ہیں۔ اس اپنی وی زندگی خراب کری ہوڑی ہے۔ ہن ظاہر ہے او پوری زندگی جیلے وچ ہے۔ اور بچیاں کی نہ امی نا پیار ملی سکن گیا، نہ باپ نا پیار ملی سکنا۔ اور بچیاں نی ایہہ عمر ہونی ہے جس نے وچ انہاں کی اپنے ماؤ پیو نے پیار نی ضرورت ہونی ہے، محبت نی ضرورت ہونی ہے، اور انہاں نے آسرے نی ضرورت ہونی ہے۔ اساں اتھا آئے ساں جنازے منے، جنازہ اتھا ہے کونی، اگے پاپا ہور ملنے کہ ڈیڈ باڈی جیڑی ہے نا، او امب نے مقام پر گئی ہے یا رٹا کوئی گئی ہے، اس سائیڈ گئی ہے، ڈیڈ باڈی ادھر کونی آندے۔ تے فیر سو اساں اتھوں ہن واپس ہوئی رہے ہاں۔ اے دیکھو اونچی اے چڑھائی سی، باقی اگے جانے واسطے ذرا اساں نیچے جانا پینا، تو اتھا توڑ اساں جائی سکنے ساں، پر اتھا جنازہ ہے ہی کونی۔ تے سو اساں اتھوں ہن واپس ہوئی رہے ہاں۔ اساں مڑی تے واپس آئی گئے ہاں زمان چوک، اپنے چاچے ہوراں نے ہوٹلے پر۔ سانولا پیراں اساں گئے ساں، اتھا جنازے نی اساں کی کوئی معلومات نہیں ملی ہے۔ ڈیڈ باڈی کی امب نے مقام گھنی گئے یا جا لہوروں ہی کونی آئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نال اساں رابطہ کیتا تاں انہاں اساں رابطہ نہیں ہوئی سکیا ہے۔ تاں باقی اس واقعے پر جتنی مذمت کیتی جا نا او گھٹ ہے۔ ڈڈیال نی تاریخ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ ایہہ جے واقعے تکنے اور سننے واسطے اساں کی بہت ہی کم ملنے۔ باقی اساں دعا ہی کری سکنے کہ اللہ پاک ایہہ جیاں حادثیاں سو اساں کی محفوظ رکھے اور جڑی بچی اس حادثے چ شہید ہوئی گئی ہے، فوت ہوئی گئی ہے، اللہ پاک اس نی مغفرت میں اس نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس کی شفاعت نصیب فرمائے۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتا ہوئی گیا تاں معاف کرے تے بول جا، تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔